O volarès contâus une storie. O ai cjatât chescj libris cu lis pituris di Otto D'Angelo. A samein propite des fotografiis vecjononis. Cussì o pues contâus miôr la storie di Jacum, un frut che al à fat la sô vite in Friûl za tant timp fa. Contâ une storie cun tantis bielis figuris di cjalâ. Ve la formule magjiche par tacâ la storie. Orele drete, peraule maledete. Orele çampe, peraule sante. Isal masse dificil? Tornait a dî cun me. Orele çampe, peraule sante. Viodêso, cumò la storie e pues començâ. Al jere Invier, e jere vignude jù tante di chê nêf e jo o stevi tornant a cjase. Cetantis voltis no i aial contât il nono a Jacum cheste scene. E je la storie di cuant che al è nassût so pari. Jacum, mi scoltistu, sì o no? Sì che ti scolti, ti scolti, e intant o mangji. Il nono di Jacum al veve i cjavei blancs, al veve i voi clârs tant che i siei e il so non. I plaseve une vore fumâ la pipe. Ogni tant la tirave vie de bocje e al tacave a contâ. Cuant che o soi rivât a cjase, o ai cjatât la comari Erminie. In chê volte, tu âs di savê, i fruts no nassevin tal ospedâl. Al è un frutin, mi dîs Erminie, alore jo o voi sù di corse te cjamare. E to pari al jere li dut intun vaî. None Marie e jere cussì biele! Eh, biele! Sì, la none cumò e à i cjavei blancs, e je dute sdenteade, ma une volte e jere bielonone. E cun di plui e jere simpri legre e e cjantave, e cjantave vecjis cjantosis. Plovisine minudine, tu vens jù cussì cidine, cence tons e cence lams, e tu dâs di bevi ai cjamps. E cuant che o soi nassût jo, nono, dulà jerial gno pari? Al jere lât in Gjermanie a vore, e tu, che tu sês il cuart, tu jeris a pene nassût. Lui al jere lât vie cul treno. Nissun tal paîs al jere mai lât vie cuntun treno. Cheste invezit e je la mari di Jacum, si clame Ane. Ah, sperìn che al torni in curt. O ai di fâ dut jo, dentri e fûr di cjase. Stâ daûr al besteam e lavorâ tai cjamps. Di bon che mi dan une man i missêrs. E cuant che o voi a vore tai cjamps, e je simpri la none a badâ de canaie. E i fruts a puedin zuiâ, cori. Tu sta jù e nô ti saltìn. Sì, dai, zuìn a saltemus. Ae bae, dome scae, sie bie, compagnie, ce mercacul, ticul tacul, ae bae, sbum. Cemût si clamial il to gjatut? Nerine, e je une gjate. I fruts a stan di fûr dut il dì e a corin ator pal curtîl. Une volte a cjatin un ûf di gjaline e cun chel a ti àn comprât un gjelato al limon. Une balute di gjelato par lecâle. In cinc. Ma lassait che us conti la storie di Jacum. E ven la Vierte. Jacum al è propite un frut, ma cumò o vin di tornâ a dî ducj insiemit la formule magjiche. Orele çampe, peraule sante. Tornait a dî cun me: orele çampe, peraule sante. Cjo, cumò o podìn lâ indevant cu la storie. Cito ducj. Une volte i fruts a zuiavin e a cirivin di zuiâ ancje biel che a lavoravin. Il prin lavôr che si faseve te Vierte al jere chel di fruçâ la tiere. Bobby, salte sù, dai, salte. Brâf, viodistu che al fâs ce che tu i disis? Puedio lâ ancje jo a zuiâ cul Bobby? Tu âs di judâmi ancjemò un pôc a fruçâ la tiere cu lis mans. Ce strac che o soi. Dami ca il fiasc. Plancut, Bobby, salte sù ben planc. Beade mularie. Çu tu vê tante braure, çu tu vê tante ambizion, che jo dute la tô dote o le mangji a golezion. Blancje, ven indevant. Sù, Stele, moviti. Sù, cjamine, Jacum. Ma jo o stoi lant indevant, a son lôr che no si movin. No sta fâ tant il spiritôs. Se lis vacjis a son cjastronis, no je dal sigûr colpe mê. Ve, lis vacjis a jerin une volte tant che i tratôrs di vuê. Mame, cuant isal pront di mangjâ? Cumò o met sù la mignestre tai plats. Biade l'ore, o ai une fan di chês. Il soreli al è lât a mont e e à bielzà sunât la cjampane de Ave Marie. E ducj a àn di jessi a cjase, ancje parcè che e je ore di cene. Graciis, Signôr, par chest mangjâ che tu nus regalis. Amen. In chê volte, cui che al veve une vacje al jere sioron. La Stele, la nestre vacje, nus da il lat e jo o fâs ancje la spongje, ma trê bocjis che a parin jù a son masse. Cussì a àn scugnût mandâ lis sûrs di Jacum là de agne Vigje, la Vigjute, e cun jê a àn imparât tantis di chês robis. A lavâ par cjase cu la cinise e la aghe di bol. No sta tocjâ la aghe che tu ti scotis. Ma dopo mi dâstu la spacete? Sì, co o ai finît ti lassi un cuadrel, o. Cussì tu lu insavonis e tu lu lavis par ben. E po tu lu resentis. Ce frede che e je la aghe vuê! Ah, la aghe e je simpri frede. Cjantìn che cussì si scjaldìn. Te lo sciacquo con l'acqua di rose. Te lo sciacquo con l'acqua di rose. Te lo sciacquo con l'acqua di rose, ogni risciacquo un bacino d'amor. A àn imparât a fâ la paste in cjase. E dopo i trucs par fâ une buine polente. Al ocor butâ une grampe di farine inte aghe, cussì e fâs di covertorie. E dopo, agne? E dopo la aghe e bol prime. Cussì si mangje ancje prime. Ce bielis che a stan lis mês pioris, cussì o fasarai tante lane e ancje il lat. Dopo vê tosade la lane, e à imparât ancje a filâle. Di bon che cumò e je la corlete, tu pedalis e la ruede e zire. O pues fâ dut di bessole. Comut fâ cun chel imprest li. Impare mo ancje a filâ a man. E dopo il fîl al ven fat sù e al devente macete, glimuç. Gire, gire chê manuele, sevi la brute, sevi la biele. Gire chel trabacul, chel imprest, e viôt di no ingherdeâ il fîl. Ma ancje Jacum al faseve alc, ancje lui al stave daûr a lis pioris. Ce biel stâ di fûr a cjaminâ, cun di plui lis pioris a son bestiis che ti vegnin daûr sierant i voi. O ai di stâ dome atent che no mi colin dentri di un fossâl. Co al faseve plui cjalt, i fruts a levin ator pai cjamps a cjapâ grîs. Gri, gri, salte fûr di li. Gri, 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 salte fûr di li. Ma pensaiso pardabon che il gri al vegni fûr da sô tane dome parcè vualtris cjantais chê stupide naine? Sì, ve, e à simpri funzionât. Ma i mancje ancjemò un toc. Ah sì, al è vêr. Gri, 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 salte fûr di li, tô mari e je muarte, to pari al è su la puarte. Vive, juhu! Cjale che lu ai metût dentri. Gri, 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 reste li cumò. Gri, gri, gri. Si leve a zuiâ dispès ancje su la place. Passe, passe chel balon. Ma no di chê bande, dai che o tiri in puarte. Mi soi stufât di fâ il puartîr, o ai voie di zuiâ ancje jo. Ti sta propit ben, cussì tu imparis a vignî a zuiâ in place. Cjale li. Ma mi àn sburtât, no je colpe mê. Vuei donâti, bambine, une rose, ancje se no sai nuie di te. A fin de Vierte, lis zornadis si slungjavin, il soreli al scjaldave di plui e si faseve dongje il timp de Pasche. Din don dan, din don dan, din don dan dan. Vuê e je fieste, si mangje la mignestre, la mignestre no mi plâs, si mangje pan e vâs, il vâs al è di crep, si mangje pan cul stec, il stec al è di len, si mangje pan e fen, il fen al è dulcet, si va a durmî tal jet. E cuant che al rivave il timp di Pasche, i fruts a netavin lis cjadenis. Cjale che o voi plui di corse jo. Viodìn cui che al rive prime ae fontane. Cjale ce fum che a fasin chei doi, tante fature par nuie. No par nuie, la none mi à dit che mi da un carantan se i puarti lis cjadenis lustradis. A mi la mame mi da un ûf fresc. Sot Pasche lis cjampanis no sunavin e alore si veve di preparâ il batecul. Une bree cuntun martiel di len che al bateve parsore, toc, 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 e e jere une gare: chel che lu veve plui grant al faseve plui sunsûr. Lu ai cjolt prime jo. No, chest mi lu à dât il nono. Familu dome provâ. Nancje par sium, che tu mi lu rompis. No lu ai rot jo, nono. Ben, no si è nancje rot di bessôl, però. Cun Toni o ai tirât fuart e si è rot il batecul. Il batecul lu justìn dal moment, cussì tu viodis cemût che si à di fâ. Ma tu, nono, cemût âstu imparât a fâ il marangon? Di gno pari. Nô a sin marangons di trê gjenerazions, sâstu? Al è un bon mistîr. Mi puartistu une volte te tô buteghe? E une volte il nono di Jacum lu à menât te sô buteghe. A Jacum i plaseve un grum cjalâ. Viodistu, Jacum, i vencs o vin di metiju te aghe. O vin di metiju te aghe, cussì tu puedis pleâju miôr. Ma al è dificil? Si à di provâ e tornâ a provâ e vê tante pazience. Ve, chest al è il cûl dal zei. Cumò ti fâs lâ indenant. Fasii scomençâ un zei plui facil. Ma po no, al pues fâ ancje chest. Invezit, lis frutis a vevin di lavâ e lustrâ. Trop vino di lavâ ancjemò, mame? O soi strache. Sù, sù, Catine, o vin ancjemò un pocjis di voris di disbratâ prin che al vegni gnot. Prin si finìs e prin si torne a cjase. Ma Jacum al è bielzà li che al cor cul cerclon. Catine Catinute, cu la muse di surisute. Mame, sintistu ce che mi dîs? Lassilu dî e va indevant cul to lavôr, che tu sês bravone. Po Jacum al tornave a cjase e i tocjave ancje a lui jessi smondeât. Sta atent che e scote. Aghe agute, o met la mê barcjute. Sù, Jacum, jentre dentri. E dopo podio zuiâ un pôc inte podine? No, che la aghe si disfrede e po e à di lavâsi la none. Au. Sù mo, salte dentri tant che un gneur. No, tant che un pessut. Splash! La mame di Jacum lu lavave par ben cu la aghe cjalde e cul savon di Marsiglie. Al veve di jessi net e profumât al doman, par lâ a messe. A jere Pasche e Jacum al faseve il zagut. Sù mo, no sta vaî, ancje se si è rot un toc il to batecul, to nono ti lu justarà. Sì, ma doman, cumò invezit no pues plui fâlu bati. Cussì Jacum si è consolât il dì dopo, a Pascute, cui ûfs. Si tirave un bêç, la palanche, tai ûfs dûrs piturâts e si podeve ancje vinci alc, o pierdi dut. Brâf, Jacum, tu lu âs cjapât. No, mo, al à cjapât tal çoc. Metiti i ocjâi. Po no, invezit, al à vinçût, tu sês tu che tu âs di metiti i ocjâi. Brâf, brâf, trê palanchis par te. Invezit, il dì di San Marc, ducj a levin in procession daûr dal predi, pai cjamps, a fâ li rogazions. Si benedive la tiere. Ve, un biel clap blanc. Sì, lu met chi. Si lei ben ancje la scrite. Sì, sì, benon. Svelts, che a zirin cumò. Al è tart, dopo nus tocje cori drets a scuele. Li scuelis a jerin par solit une semplice stanzie, intune cjase, e li classis a jerin mitudis adun cui fruts di ducj i agns. Sù mo, che o lin a fâ une ore di dutrine. O ai di menâ prime il mus a cjase. Ma la partide? La partide a pues spietâ. Sù po, ducj dentri. A scuele si imparave a lei, scrivi e fâ di cont. Si imparave ce che al jere plui impuartant, parcè che dopo si veve di lavorâ, i cavalîrs di dâur di mangjâ. Va a cjapâ sù un pocje di fuee di morâr. Ma o soi stât îr. I cavalîrs a àn simpri fam, come te. I cavalîrs a stavin inte stanzie plui cjalde. Dopo si poiavin parsore des grisiolis bachetis e ramaçuts. I cavalîrs a lavin sù e a filavin sierantsi intun scuful di fîi di sede. Tal ultin si racuieve la galete. Mame, ma al beche? Sta atent di no rompiju. Chei maglâts o ben doplis, meteju ta chel altri zei. Ma o soi strac. Sù, ninins, se o fasarês un biel lavôr, cuant che o vendìn la galete us rivarà un regâl. Ce regâl, none? Un biel pâr di scarpes gnoves. E une pipine? E une pipine? Le pipine ti le fâs jo cui peçots. La none e ingrumave la galete che no si podeve vendi, par fâ coltris cjaldis pai jets. Se mi vanze un toc di tele, ti fâs ancje un vistidut pe tô pipinute. Un vistidut pe pipinute. Vonde, Jacum, finissile. Te vierte, dopo de ploie, Jacum al leve a cjapâ sù cais cun sô sûr. Al impirave i scus intun filistrin e ju puartave a cjase tant che a fossin une golaine. Vuelistu un cai, Catinute? No po, mi fasin riviel. Ma no fasin nuie, no pontin, no bechin, e dopo la mame ju cuei. Jo dome ju mangji. Al è Istât, ma prin o vin di cjantuçâ la formule magjiche. Orele çampe, peraule sante. Tornait a dîlu cun me. Orele çampe, peraule sante. Beh, cumò o podìn lâ indevant cu la storie. Il bon seselâ di Jugn. Il bon seselâ di Jugn. Il bon bati di Lui. Il bon bati di Lui. Li plois di Avost. Li plois di Avost. Cu la buine stagjon. Cu la buine stagjon. A valin plui che no 'l tron dal re Salomon. A valin plui che no 'l tron dal re Salomon. Intant Jacum si jere fat un frutat. Cjale ce lontan che al va il gno pissì. Ce puce, ce schifo. Ma dai, che dopo lin a lavâsi. Ma la aghe lu mene vie, ve. O sês propit tant che pipinots. Al à fevelât l'omenut. Ma se no tu âs nancje un pêl di barbe, cui crodi tu di jessi? Tal curtîl ducj a balinavin saldo, ducj a fasevin alc, di soreli jevât fin a soreli a mont, par vie che no jerin lampadinis e no si podeve lavorâ tal scûr. I fruts cul cressi a començavin a judâ i grancj te stale e dopo a levin a seâ la jerbe. Ve Jacum cul falcet su lis spalis cul so amì Toni. No sta cjalâ. Âstu viodût cui che al è là? No sta voltâti. Ise jê? Sì, e cjale par di ca. E no sta fevelâ fuart. I frutats a passavin a pueste li dal suei, parcè che tantis voltis li frutatis a lavin là cu li vacjis. Jacum al veve tacât a seâ a 12 agns. Cjol chest, Jacum! O soi chi, la met a puest jo. Spesseìn, che o ai di parecjâ di cene. O vin finît dal moment. Chei oms une volte a levin a pescjâ. Ten il cos, che o met dentri il pes. Cuant che a suiavin la Ledre, si podeve pescjâ ancje cu li mans. I frutats a levin ancje a cjace, ma dut al scomençave par zuiâ, tant che cu la fionde. O ai taiât un toc di budiel di une vecje gome, cussì l'elastic al tire di plui. Sì, ma ancje il mani di len al à di jessi fuart. Cjale il gno, al è di cuargnolâr. A jerin dome dai zûcs, ma zûcs par puartâ a cjase alc di diferent di mangjâ, soredut la cjar che si viodeve da râr su la taule. Tu pleis un ramaç di noglâr e cuant che si poie un ucel, zac, al reste presonîr. Trops âstu cjapâts? Nissun ancjemò. E tu? Nissun, o soi rivât cumò devant. O soi lât a crots. I frutats a levin ancje a cjapâ crots intai fossâi. A dopravin la uate, une fate di zei. O vierç ben planc il cuviert, se no a saltin fûr ducj. Cra, cra, o salti fûr di ca, cra, cra. Ce basoâl! E dopo la mame ju faseve frits, ce bogns! Ma Jacum al jere une vore brâf ancje a cjapâ farcs. Li piels a jerin vendudis par meti dongje cualchi carantan. Ve pronte le buse. O met dentri il tramai che mi à fat il nono. Doman o tornìn par viodi se il farc al è restât dentri. La setemane che a ven al passe chel da las piels. Sperìn di cjapâ un pôcs par vendiju. Li frutis, invezit, a fasevin altris voris. Prin di dut, a vevin di imparâ i lavôrs des feminis. Ten ben chel bleon, che no si sporcji. Ma al pese, mame. Li frutis a davin di mangjâ a li bestiis dal curtîl. Pio, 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 vignît a mangjâ. Pio, pio, pio. E li frutatis a puartavin ancje a passonâ li pioris, chei che li vevin, ma soredut li ocjis. Ce brâf, cuntun ramaç di saût. Sune ancjemò. Une volte si passave tant timp in cusine. Li frutis a vevin soredut di imparâ des feminis di cjase a fâ le polente, la mangjative plui impuartante par ogni famee, magari in pîts su la cjadree cuant che a jerin masse piçulis. Vadial ben cussì, mame? Sì, ve, tu sês propite brave, ma tu âs di messedâ simpri di une bande, se no si fasin i grops. Ma mi scotin i braçs. Messede ancjemò un tic che dopo o fâs jo. Po a imparavin a fâ i taiadei pai dîs di fieste. A semein braçalets. Cjale di no fâ colâ la paste par tiere. Sì, o stoi atente. Une vore che ur tocjave fâ a li frutis e che par solit a nissune ur plaseve, e jere chê di bati cu la pigne di len par fâ le spongje. Ma la spongje no ise ancjemò fate? Su mo, su mo, va indenant. Co e je fate, tu sintis ben un sunôr, tant che tunf tunf, par vie che la pane e je penze. Oh ben, ce fadie, co si veve di fâ sù la lane. Mi fasarâstu une sciarpe di chês lungjis? Se mi vanze un glemuç dal maion di to pari, te la fâs di sigûr. A vevin di lâ ancje a cjoli la aghe tal poç o ben te fontane. Cheste e jere propit une vore fate des frutis, des frutatis e des feminis. Dopo a compagnavin li maris e li nonis a fâ la spese. A son 3/4 di chilo di saradelis, lassio dut? Sì, lasse, che fritis lis mangjin ancje i fruts. Zei, zeut, cole dentri il gno gjatut, che si indurmidìs la gjaline. Us pai la setemane che e ven, cuant che o vent lis gjalinis. Va ben, Liduine, si viodìn vinars che al ven. Stait ben. A lis sûrs plui grandis ur tocjave badâ ai fradis plui piçui. Su po, lin a cjase. No restave tant timp par zuiâ. Lis plui fortunadis a vevin une pipine fate sù cui peçots. No 'nd jerin zugatui, cussì si contentavin di un ucelut intune scjaipule. Puedio dâi cheste fueute di salate? Metile jenfri i fiers de scjaipule e viôt ce che e ven subit. E dopo a cjante? Sù mo, Odule, cjante par nô. Ma e cjante par da bon? O ben si zuiave cul gjat o cul cjanut di cjase. Viôt tu che a son mugnestris, ju ai tirâts sù jo. E tirâts sù, ce isal, un circ? Cjale se nol è vêr. Si contentavisi di ce che si veve, ancje se tantis voltis no si veve nancje lis scarpis. E cui aial lassât li par tiere chel urinâl? Ma d'Istât al jere biel stâ di fûr, ancje se si veve di seâ, riscjelâ e cjariâ il fen. Ma dopo si podeve mangjâ formadi, fertaie e polente e bevi un got di vin. Un tic di merlot, pari? Meti jù, meti jù cence pôre. Al è chel dal an passât, o sin cuasi cence. Lassaimi une gote ancje a mi. E co a vevin cjamât dal dut il cjar, si tornave a cjase. Brâf, tu sês stât une vore brâf. Un pocje di blave e dopo ti lassi polsâ. Jo o met sù un cit di aghe a boli. O ven a judâti dal moment. Une volte al è rivât dut intun moment un aiaron fuart e il nono al berlave: Vin vie, svelts! Gjue, gjue, baio! L'aiaron al svintave fuart e al faseve svolâ vie il fen, ma graciis a Diu o sin rivâts a tornâ a cjase just in timp. Il fen al jere salf. Une volte i fruts, i frutats a lavoravin cetant. I grancj a jerin une vore sevêrs, ma a stevin daûr ai fîs tant che a lis razutis. Par ogni dì al jere alc ce fâ, come tirâ sù lis cocis. Nus fasistu i gnocs, mame? Domenie, domenie us fâs i gnocs di coce. Invezit cheste... Ise pal besteam, no mo? Sì, tal lôr zuf. Svelt, moviti che il soreli al tache a scotâ. Si tornave a cjase, si gustave e dopo, tal cjalt dal dopo di misdì, i fruts a vignivin mandâts a polsâ e la mame di Jacum e podeve sentâsi intal curtîl a tabaiâ cu lis feminis dal borc. Âstu sintût di Anide? Ce mo? Che e à cjatât il morôs? Par cjatâlu si lu cjate, ma starìn a viodi se le maride. Miôr che e spieti e che e sielzi ben, no come che mi à tocjât a mi. Beh, almancul lui al lavore chenti e no le lassarès di bessole come me. Il pari di Jacum al jere lât a vore in Gjermanie, al jere vie di 3 agns. Dal moment che nol jere il telefono, alore ogni cuant e rivave une letare che Jacum al leieve. Cjare femine, dopo tant timp o rivi a scriviti par contâti la vite che o meni culì. O lavori 10-12 oris in dì in cheste grande fatorie. Mi sarès lât al cûr di mandâti bêçs par fâus vignî achì, ma il presit dal biliet al è cressût. O speri di rivâ adore di mandâusal in curt. O pensi simpri a vualtris, a la nestre cjase, al paîs, al Friûl. Une bussade al gno frut e ai miei. Mandi. Jacum al leieve e al tornave a lei cetantis voltis chê letare, tant che si la visave dute a memorie. Di bon che une volte a jerin i nonos, lis agnis, chei dongje cjase, e si veve simpri alc ce fâ. D'Istât a jerin pardabon un grum di lavôrs di fâ. Ve, tire sù i spîcs che a son colâts, venmi daûr. O puarti jo, cjale che o puarti jo. No mo, che tu stâs fasint colâ dut. E ducj a fasevin alc, ancje i plui piçui. Brave chê piçulute che e nete i plats. O ai cuasi finît. E cuant che il forment al jere stât cjapât sù, a tornavin a cjase. Ma tal dì dopo, lis frutatis des fameis plui puaris a vevin di lâ a spiulâ, ven a stâi a tirâ sù i spîcs colâts e sparniçâts a slas tai cjamps di chei altris. Jacum al jere oramai fantaçut, scuasit un om, ma par fâ lâ indenant la storie o vin prime di cjantuçâ la formule magjiche. Orele çampe, peraule sante. Tornait a dîle cun me. Orele çampe, peraule sante. Ve mo, cumò o pues lâ indevant cu la storie. Passât l'Istât, e rive dongje la Sierade. Setembar, bogns fîcs. Otubar, ue e most. Novembar, vin gnûf. Dicembar, dongje il fûc. Il timp al passave cu lis sôs stagjons, e intant Jacum al cresseve, di frutin a frutat, e po fantaçut, ma al lavorave, al lavorave saldo. Si cjapavin sù lis patatis. Lis patatis nus àn salvât de fam. Doi oms di Feagne a jerin stâts in Gjermanie e a vevin puartât lis patatis in Friûl. E va là, de Gjermanie? Sì, de Gjermanie. Kartoffel, cartufulis, patacis, patatis po! Une vore che no i plaseve propit a Jacum e jere chê di coltâ. Ven a stâi spandi ledan tai cjamps. Ce puce, ce schifo. Il ledan al puce, ma la polente no puce tal plat. Par vê la polente tal plat al ocor coltâ la tiere. Sì, la polente e je buine, ma chest ledan al puce. Sù mo che o vin cuasi finît e dopo o mangjìn pan e salam. Cul bon odôr dal ledan. Di sere su la taule e fumave la polente, simpri chê, polente e nuie altri, o ben cun alc par companadi. La tai a fetis cul spali, cussì si disfrede. Usgnot cu la polente o mangjìn une fetute di salam e dôs fueis di lidric. Dopo cene, dongje dal fûc, i fruts a cirivin di fâ i compits, ma ta chel biel cjaldin a un ciert pont si indurmidivin ogni volte. Se doman la mestre a scuele mi domande il cuader, ce i disio? Cuant che a tornavin de scuele, i fruts a levin a cjapâ passaris. Âstu netât ben de nêf? Sì mo che o ai netât ben da nêf. Se no, lis passaris no viodin i fruçons. Ve, o met il legnut. Lasse plui lunc chel fîl, cussì o podìn platâsi daûr de muraie e no nus viodin. Al bastave meti cualchi fruçon e co e rivave la passarute, zac, si tirave la cuarde e chê e restave dentri tal tramai. Al jere un zûc, ma dopo a cjase la mame ju faseve pa cene, uceluts tal tocj. La cjar si mangjave da râr, sichè duncje e jere une fiestone, co si copave il purcit. Ma dulà jeristu lât? O jeri te stale, no ai voie di sintî ciulâ il purcit. Va ben, lassilu stâ, che al è inchimò piçul. Va in cusine, che la none a fâs li luaniis. Cjale il gjat. Cumò al pete un salt e al gafe. Nol gafe un biel nuie, se no chest an a fâs luaniis di gjat. Al jere bon ancje il pan blanc che la none a faseve co si purcitave, o ben inte fieste. Impaste ben, che si à di viodi li bufulis da paste che a sclopin. Bum, sclopino cussì? Sù mo, fruts, che o vin di finî di impastâ par podê puartâ i pagnuts a cuei li dal fornâr. Vegnistu a lavâ e a taiâ la verze? Vele ca, braves! Si semenave la blave in Avrîl, ma li panolis e jerin prontis di cjapâ sù in Otubar. Cjol sù il zei, viôt che al pese. Ma va là, che nol pese nuie. Al à fevelât Ercolut. E pes panolis si cjatavisi dopo cene, dongje dal fûc, a scartossâ. Ce ligrie dopo cene, ducj insiemi a scartossâ, contâ storiis, fâ ridadis, morosâ. Ce biele cjamesute che tu âs, Tine. Graciis, Jacum. Par doi mês si cjatavisi a scartossâ panolis. Cussì Jacum al à scomençât a cjacarâ cu la Tine, ma e jere simpri masse int. Biade l'ore che un biel dì le à cjatade di bessole. Mandi, Tine. Tine no à viert bocje, si è fate dute rosse in muse. Di chel moment Jacum al à capît che i voleve ben. E ancje sul lavôr jê e pensave a Jacum. Tine, ma ti sêstu indurmidide? Ce âstu pal cjâf? Ma lassile stâ, sù po. I disè sô mari che a saveve dut, par vie che un biel dì e veve cjatât li dal flum Odile, chê petecione che e sa simpri dut di ducj. Comari, alore la vuestre Tine e à cjatât un pretendint? Ma ce dîsie, Odile? Ma sì, ve, no viodêso cemût che si cjalin di dolç jê e Jacum? Al è un brâf frutat, o sarès contentone di vêlu tant che zinar. Al jere rivât il timp des vendemis. Passimi chel seglot vueit. Sì, none. Tine, ven chi. Ma nus viodin. E jo ti bussi distès. E jê lu veve bussât, tramieç i raps di ue si jerin bussâts. Jacum si sarès visât chê vendeme par dute la vite. Ti vignarà mâl di panze. Tine e Jacum. Sì, al è un brâf frutat, ma al è puar, puar come nô. Ma l'amôr no si comande. Cussì Jacum e Tine si son imprometûts. Rivistu a tignî sù il zei, colombute? Ma sì, no soi migo di veri. Cussì a la fin si podevin cjatâ sot de lûs dal soreli. I vuei ben a Jacum, ma di chi indenant dute la mê vite a mudarà. Ogni tant Tine e bacilave masse tal so cjâf. Li dal flum si cjatin lis dôs maris, un doman madonis. Si sposaran in curt, ma no àn nancje un carantan. Ben, tant che noaltris co si sin sposadis. Sì, e je propit vere. Se tu âs voie, o podìn sposâsi il mês di Mai che al ven. A pene pront il gno furniment di nuvice. Jo us pronti la coltre d'Invier. E us va ben a vualtris doi? Sù, sù mo, no sta vaî. Jacum al è cussì bon e biel, salacor ancje jo o varai un frutin di braçolâ. Tine e veve di prontâsi pes gnocis. Prime di dut, smondeâsi par ben intune biele podine di aghe cjalde. Sperìn che il vestît al sedi pront. Almancul par une zornade o sarai vestude di fieste. Dopo al jere di prontâ il gustâ. In alore si cuistave polam par fâ l'arost. Sì, cheste gjalinute. Se o cjolês doi dindiats, us fâs ancje di mancul. Va ben, par vie che si maride mê fie. Sù mo, si maridisi dome une volte, une volte sole. Si faseve la paste in cjase. Si lavavin i bleons e dute la blancjarie dal furniment de nuvice. Fer, baio! Te joibe prin des gnocis, la nuvice a faseve puartâ la sô dote inte cjase dal nuviç. Sù po, cjariìn il jet, i bleons! Cjol sù il cussin e bade di no fâlu colâ. Sì, mame, o stoi atente. Su mo, su mo, spesseait, il cjaval al è gnervôs. Eh, ben planc. Prin o vin di cjamâ sù dut cuant. No stait a dismenteâ chel zeut. La sûr de nuvice i puartave il zei di cusî e dopo e leve te cjase dai nuviçs a prontâ il jet. A la fin, il dì des gnocis al jere rivât. Dopo la messe ducj a jerin invidâts al gustâ, e dopo si balave e si faseve fieste. Jacum e Tine a son pronts cui parincj pal viaç di gnocis, tant a dî par une cjaminade, ancje se lungjute, fin tal santuari di Madone di Mont. Ma a pene tornâts a cjase, a tornavin daurman tes voris di ogni dì. Anìn, Rosse, su mo! Viôt des pioris che no ledin sot dal cjar. Tine e veve tant ce fâ in cjase e di fûr. A pene che o ai cjapât sù i râfs e lis cocis, o ai di lâ a preparâ il gustâ. Al è pront, vignît a gustâ. Cumò i tocje a jê fâ la polente par ducj. O rivi dal moment, o puarti la Rosse te stale. Tine e veve di tignî a puest la cjase, tignî a puest il cjast, fâ lis voris tal ort, lavorâ tai cjamps, puartâ di mangjâ a chei oms, lâ a resentâ tal flum. E tra un marcjât e chel altri, tra une stagjon e chê altre, il timp al passe, al cor, o ben, al cor vie tant che la aghe sot dai puints, in chel che la vite de famee di Jacum e cres, e je tant che un morâr cu lis lidrîs fondis, che nancje il glaç lis glace, ancje se a rivaran zornadis tribuladis. No soi lât vie pal mont par podê stâ dongje de mê Tine. Ce strussie, ma o soi content. E rive la Vierte, e tant che un morâr al met fûr i prins butui. Ce contente che o soi. O varìn il nestri prin fi. O vent i doi vidiei de Rosse, cussì o varìn cualchi palanche in plui. Par ogni frut, Diu al mande un pagnut. E l'Istât al puarte dongje ogni ben di Diu. Biel zuiâ, eh? Agns fa o jerin nô a pestâ li sot. Eh sì, al è vêr. E il timp al passe. Sierade, tant che te vite dai gjenitôrs di Jacum, cumò a son vecjos. Gno pari al è une vore flap dopo che al è tornât de Gjermanie. E ancje mê mari e scomence a sintîsi strache, la viodìn da râr. Sù, vie, cjolêt un tic di salam. Tine, mangje tu, che tu âs di mangjâ par doi. Alore Jacum e Tine a àn dât acet te lôr cjase al nono e a la none. Intant e torne la nêf e l'Invier. Te domenie i fruts a lavin prime ducj in glesie e co a saltavin fûr a tacavin lis bataiis cu lis balis di nêf. La nêf, al nevee, aia, platìnsi li daûr. Ve la Bete, i puarti vie la barete. Damile ca! Ma la fieste che i fruts a spietavin cun mil mans e jere chê di Nadâl. Ce ti puartial Jesù Bambin? No sai. Baste dome meti fûr lis scarpis sul barcon. Cuant che al nas il nestri Signôr, e nas une stele di grant splendôr. Daspò Nadâl e rivave la Pifanie. Pifanie? Sì, fintremai a la Pifanie si ingrumavin tancj bachets, bruscjis, stecs, e si faseve un grant fugaron, che si impiave dôs oris prime che al vegni scûr. Viôt, viôt ce che al bruse il gno bachet! Il gno fûc al è plui grant. Viodêt di no cjapâ fûc ancje voaltris li! Se la gjoldevin insiemi, tant che te ostarie. Brave! Poie li chel cuartin di neri! La savêso la storie de coradele di San Pieri? Sì po, tu le âs digià contade un centenâr di voltis. Cussì si visais miôr. Une sere di Invier, biel che al tornave dal bosc, Jacum al pense. Jo o soi nassût intune sere di nêf, come cheste. Gno pari al jere in Gjermanie, jo invezit o soi achì, graciant Diu. O finìs di filâ cheste lane. Oh, Mari sante, ce sintio! Svelte, comari, menaimi sù te cjamare. Svelte, Tine, cumò o met sù la aghe a scjaldâsi e o voi a cjoli lis peçotis. E sta par vignî in chest mont la tô creature. O ai di tornâ a cjase. Rivât a cjase, al viôt un grant maneç. Va de Tine, Jacum, al è nassût Zuanut! I dîs chê dongje cjase, che e à prontât par lôr la polente. Biel ninin, biel om di tô mari. E di to pari. Zuanut al cressarà, si fasarà frut, e po un omenut, e al impararà un mistîr. Al cjatarà une frutate, si maridaran e a varan tancj di chei fîs. Il timp cu lis sôs stagjons al passarà, la vite cu lis sôs stagjons e passarà, stagjon e vite a laran vie, tant che la aghe sot dai puints. Cussì Jacum e Tine a deventaran nonos, ur capitaran ancje tantis storiis e une vite une vore lungje di contâ. Se mi volti indaûr e o cjali, o viôt dut cuant d'aur. Ten a ments di cjalâ indaûr, visiti dai tiei gjenitôrs, visiti di cjalâ indaûr. Là che a son lis tôs lidrîs, là al è il to tesaur d'aur.